أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, мен сизге гетген дарсыбызда айтгъан эдим, бугюн, иншааллагь, бизин насигьатыбыз болажакъ геле турагъан сыйлы гюн Ашура гюнню гьакъындан. Ашура гюнню гьакъындан гелген гьадислени эсгережекбиз, иншааллагь. في الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سئل عن صوم يوم عاشوراء فقال: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوما يتحرى فضله على الأيام إلا هذا اليوم، يعني عاشوراء، وهذا الشهر، يعني رمضان. Ибну Аббасгъа сорагъан заманда Ашура гюнню оразасыны гьакъындан, бу айтгъан: «Мен гёрмедим Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир гюнню оразасыны сыйлылыгъын излей туруп, ахтара туруп, шогъар бек гьаракат этип, талап эте туруп тапмадым бир гюнню де, шу Ашура гюнню оразасыны сыйлылыгъын талап этгенде гиби, башгъа гюнлени талап эте туруп Пайхаммарны гёрмедим. Шу гюнню айрыча бек къаст этип, талап этип излей эди Пайхаммар, — деп айта, — саллаллагьу алайгьи ва саллам, шуну сыйлылыгъын ахтара эди», — дей. «Ва мен бир заманда да, бир айны да гёрмедим Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню шу айны бек сыйлылыгъын талап эте туруп, ахтара туруп, Рамазан ай йимик оьзге айланы бирисине гёрме де гёрмедим», — дей. О саялы, къардашларым, бу Ашура гюн бизин умметден къайры да алдынгъы умметдеги пайхаммарлар да, умметлер де тутуп гелген гюн, Ашура гюн. Тарихде башгъа умметлер де тутгъан, деп айта, Ашура гюнню оразасын. Дагъы да эсгериле, бу ораза, деп айта, Муса пайхаммарны да, Нугь пайхаммарны да оразасы болгъан деп. Имам Агьмад, рагьимагьуллагь, гелтирген гьадис Абу Гьурайратдан, радияллагьу ангьу, قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بأناس من اليهود قد صاموا يوم عاشوراء، فقال: ما هذا من الصوم؟ قالوا: هذا اليوم الذي نجى الله عز وجل فيه موسى عليه السلام وبني إسرائيل من الغرق، وغرق فيه فرعون، وهذا يوم استوت فيه السفينة على الجودي، فصام نوح وموسى عليهما السلام شكرا لله عز وجل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أحق بموسى وأحق بصوم هذا اليوم، فأمر أصحابه بالصوم. Имам Агьмад гелтирген гьадисинде эсгериле, Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир гюн бир жугьут жамагьатлар, жыйылгъан халкъ жугьутлардан, шоланы къырыйындан оьтюп бара эди дей. Оьзлер Ашура гюнню оразасын тутгъан эди дей о халкъ. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, олагъа сорады дей: «Бу не оразадыр, не учун тутгъансыз?» — деп айтып. Булар айтды дей: «Бу гюн олай гюндюр, оьзюню ичинде Аллагьу Таала Муса пайхаммарны да, къавумун да денгизден сав-саламат оьтмеге де къоюп, денгизден де къутгъарып, артын булан Фиръавнну къавуму да денгизге гирген заманда Муса пайхаммарны къутгъарып, къавумун да къутгъарып, Фиръавнну батдыргъан гюн», — дей. Савлай дюньяланы сув алгъан заманда Нугь пайхаммарны гемеси Жуди деп айтагъан тавгъа барып, гемеси токътагъан гюн Ашура гюн эди деп айта. Шо саялгъа Муса пайхаммар да тутду дей бу гюнню Аллагьгъа шюкюр этип, ва Нугь пайхаммар да тутду дей бу Ашура гюнню оразасын Аллагьгъа шюкюр этип. О заманда Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, жугьутлагъа багъып айтды дей: «نحن أحق بموسى وأحق بصوم هذا اليوم». Биз сизден эсе бек тийишлибиз Муса пайхаммаргъа. Маънасы, Муса пайхаммаргъа сизден эсе, гьей жугьутлар, биз ювукъбуз Муса пайхаммаргъа. Бизин динибизде, шариатыбызда Муса пайхаммарны ёлуна бизин ёлубуз ювукъ сизден эсе. Ва шу гюнню оразасын тутмагъа да биз артыкъ тийишлибиз сизден эсе. Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, шу гюнню оразасын оьзю де тутду дей, Ашура гюн сыйлы гюн экенин билгенде, англагъан заманда, ва асгьабаларына да: «Тут», — деп айтып буюрду дей. Шо саялы, къардашларым, Муса пайхаммар, алайгьиссалам, Аллагьу Таала бир ниъмат этген заманда инсангъа, ниъматны къаршысына ораза тутуп шюкюр эте болгъан, тюгюлмю? Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, къайсы гюн тувгъан? Итни гюн. Итни гюн бизге ораза тутмагъа сюннет болгъан. Итни гюн ончакъы да сыйлы гюн, Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню ичинде тувгъан. Итни гюнню сыйлылыгъы уллу экенге, кюллю аламланы бийи дюньягъа чыкъгъан гюн экенге, савлай умметге гьар итни гюн ораза тутмагъа сюннет болду. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, гьар итни гюнню оразасын неге тутабыз, неге сюннет болду?» — дегенде, Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, жавап бере туруп айтгъан: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Шо итни гюн мен де тувдум ва магъа биринчи Къуран да тюшдю деп айтгъан. Къуран да тюшген гюн ва биринчи Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, тувгъан гюн ва биринчи Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, вагью гелген гюн итни гюн болгъан. О саялгъа Расулуллагь саллаллагьу алейгьи ва саллам бу гюнню сыйлагъан. О саялгъа алимлер айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Ашура гюнню сыйлылыгъы бар экенин билген заманда, Ашура гюнню къырыйына индемейине оьтюп гетмеди чи дей. Шогъар агьамият бакъдырды дей. Шо саялгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан ай, тувгъан гюн уммет индемей, оьтмей, гёрмейген гиши болуп оьтюп къалмакъ эриши умметге деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Ашура гюнню къырыйына оьтюп къалмады чы, гёрмейген, билмейген гиши болуп. Ахтарып, билип, ва Аллагьу Таала Муса пайхаммарны къутгъаргъан гюн. Амма биз дагъы да бек тийишлибиз шюкюр этмеге. Тутмагъа да шо оразаны деп, оьзю де тутгъан, асгьабалагъа буюргъан. Кюллю аламлар дюньягъа чыкъгъан гюнге шюкюр этмеге биз тийишли тюгюлбюзмю, ону уммети? Дюр бусакъ, ораза тутмагъа да сюннет бир якъдан. Экинчи якъдан, ораза ибадатмы? Ибадат. Ибадатланы арасында сыйлысы деп гьисаплана. الصوم لي وأنا أجزي به. Ораза мен учун этилеген ибадатдыр. Мен оьз янымдан бережекмен о оразаны уллу савапларын деп Аллагь айтгъанмы? Айтгъан. Ораза ончакъы уллу сыйлы ибадатны этмеге ярагъан заманда, Пайхаммарны тувгъан гюнюнде, саллаллагьу алейгьи ва саллам, садагъалар этмеге неге ярамай о гюн? Расулуллагьны асил къылыкъларын эсгерип, назмулар охума неге ярамай? Негер бусурманланы жыйып ашатмагъа ярамай? Негер о гюн жыйылып мажлисде Къуран охума ярамай, салават салма ярамай? Бармы бир сама шариатгъа къыйышмайгъан, къаршы чыгъагъан иш? Мавлетни ичиндеги ишлер барысына да Къурандан, гьадисден, история, тарихден далиллер бар. Бар да мавлетни ичиндеги бар да ишлерине. Шолай болгъан заманда мавлет бир макъталгъан иш болуп токътамаймы? Алимлер айтгъан: «Бидъатун гьасана». Пайхаммарны заманында шулай жыйылып, мавлетлер де охуп, Къуранлар да охуп, салаватлар да салып, назмулар да охуп, халкъны да ашатып, шулай мажлислени асгьабалар этмеген буса да, шону этмек бидъатун гьасана, нече де арив, янгы затдыр деп айтгъан. Динге де къыйышагъан арив, бидъатун гьасана, яхшы бидъа деп айтгъан. Шу Ашура гюнню оразасын Ибну Гьажарил Аскъалани, имам Бухарини гьадислерине шаргь этеген уллу имамыбыз, шу Ашура гюнню гьадисин гелтирип айтгъан: «Мени янымда уллу далил бар», – деп айтгъан, Пайхаммарны тувгъан гюнюн агьамият этип, шогъар тергев де этип, шо гюнню байрам этип, бусурманлар сююнюп, шат болуп, тюрлю-тюрлю садагъалар, мавлетлер охумакълыкъгъа мени янымда далил бар деп айтгъан. Не далил десегиз, шу Ашура гюнню гьадиси деп айта болгъан. Ашура гюнню Расулуллагь ахтаргъан, бизге неге ярамай о тувгъан гюнню ахтармагъа? Англадыгъызмы? Шу гьадис мавлетни ярайгъанлыгъына далил деп айта болгъан Ибну Гьажарил Аскъалани. О саялгъа дагъы да эсгере, къардашларым, бу Ашура гюнню жагьилиятны вакътисинде, бусурман тюгюл адамлар, жагьилиятлар вакътисинде де олар да Ашура гюнню оразасын тута болгъан деп де эсгере. كان يصومه كان يصومه بمكة ولا يأمر الناس بالصوم. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Макканы вакътисинде, Макканы гюнлеринде, онда яшайгъан вакътисинде де Расулуллагь тута эди дей бу Ашура гюнню оразасын, амма халкъгъа тутугъуз деп буюрмай эди дей. Айшатдан гелген гьадисинде айта: كانت عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية. Жагьилиятны вакътисинде къурайшлар оьзлер де ораза тутагъан гюн эди Ашура гюн. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه. Маккадагъы заманда да тута болгъан дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу оразаны. فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه. Амма Мадинагъа гёчген заманда, Мадинадагъы жугьутлар да оразаны тута туруп тапгъан заманда, оьзю тутма да тутду дей, о заманда асгьабалагъа да айтды дей: «Сиз де тутугъуз», — деп. О саялы, къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу гюнге айрыча гьюрмет эте болгъан, абур эте болгъан. Имам Бухари, Муслимде гелтирген гьадиси бар Саламат ибнул Акваъдан радияллагьу ангьу: أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر رجلا من أسلم أن أذن في الناس: من أكل فليصم بقية يومه، ومن لم يكن أكل فليصم، فإن اليوم يوم عاشوراء. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинадагъы заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Аслам деп айтагъан тухумдагъы бир гишини чакъырып йиберип айтгъан: «Барып халкъгъа къычырып билдир, ким бугюн эртен ашагъан буса, гюнню къалгъан чакъы янын ораза тутуп къойсун. Къалгъан янын сама ашамасын. Эртенден берли ашамагъанлар оразагъа ният этсин, бугюн Ашура гюн», — деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Ашура гюнню оразасын тутмакъ булан буюргъан. Сонг, къардашларым, бу Ашура гюн оразасын Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бек агьамият этип тута болгъан, Рамазан айны оразасы борч болуп битгинчеге. Бирлер айтгъан, оьзюгер, асгьабалагъа борч этген деп де айтгъан. О сёзню имам Абу Гьанифа айта, рагьимагьуллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ашура гюнню оразасын борч этип айтгъан болгъан дей халкъгъа: «Тутугъуз», — деп, Рамазан айны оразасы борч болгъунча алдын ерли. Имам Шафии айтгъан, шо вакътиде де гючлю сюннет деп айтып буюргъан Пайхаммар дей. Борч этмеген дей, гючлю сюннет этген болгъан дей. Амма Рамазан айны оразасы борч болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Рамазан борч болгъандан сонг асгьабалагъа айтгъан: «إن عاشوراء يوم من أيام الله، فمن شاء صامه ومن شاء تركه». Бу Ашура гюн Аллагьны сыйлы гюнлеринден бир гюндюр. Сюйген адам о гюнню оразасын тутар, сюйген адам ачар, деп айтды дей Рамазан айны оразасы борч болгъандан сонг. Неге? Яни Рамазан ай борч этип Аллагь салгъан ораза болгъандан сонг, о Рамазан айдан къайры къалгъан оразалар бары да сюннет экенин англатгъан. Сюйген адам тутар, сюйгени ачар. Англашылды чы. О саялы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да айта болгъан: «Эгер де мен гелеген йылгъа сав къалсам, мен шо Ашура гюнге къошуп, алдындагъы тогъузунчу гюнюн де къошуп тутажакъман», — деп айта болгъан, эгер де сав къалсам. Алимлер айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу гьадисни айтгъандан сонг гелеген йылына сав къалмады дей. Шу сёзлени айтгъан сонг Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къалмай, гелеген йыл Ашурагъа къалмай гечинди дей. Амма шу гьадислер, гелген гьадислер, Ашура гюнню янгыз тутмагъыз, сиз эрмелилеге, жугьутлагъа ошамагъыз. Олар яп-янгыз Ашура гюнню оразасын тута, сиз яп-янгыз тутуп къоймагъыз, олагъа ошамагъыз. Ашура гюнню бир гюн алдындагъы гюнюн къошугъуз, не де бир гюн артындагъы гюнюн къошугъуз. Ва бир гьадислеринде гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу Ашура гюнню алдындагъы гюнюн де къошуп, ва артындагъы гюнюн де къошуп бирче тутугъуз деп. Къарагъыз гьали, имам Агьмад гелтирген гьадис Ибну Аббасдан радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «صوموا يوم عاشوراء وخالفوا اليهود، صوموا قبله يوما وبعده يوما». Сиз Ашура гюнню оразасын тутугъуз ва шу масъалада жугьутлагъа ошамагъыз, шолагъа къаршы чыгъыгъыз. Алдындагъы гюнюн де къошуп тутугъуз, артындагъы гюнюн де къошуп тутугъуз. Гёрдюгюзмю? Бир гьадисде геле, алдындагъы гюнюн къошма сюннет деп. Алдындагъы гюнюн къошма бажарылмады буса, артындагъы гюнюн къошуп тутма сюннет, янгыз къалмасын учун. Дагъы да бир гьадис гелди, алдындагъы гюнюн де къошуп, Ашураны да тутуп, арты булан дагъы да бир гюнню тутмакъ яхшыдыр деп айтып, дагъы да бир гьадис гелди. О саялгъа бизин Шафии мазгьабны китапларында да, алда да айтгъан эдим, имам Шафиини мазгьабыны уллу алимлерибиз айта, Ашура гюнню алдындагъы гюнюн де, артындагъы гюнюн де къошуп, уьч гюнню тутмагъа артыкъ яхшыдыр, сюннетдир деп айтып, шу гьадислерден шолай гьукму чыгъаргъан бизин мазгьабдагъы алимлер. Алдындагъы, артындагъы эки де гюнню къошмагъа, уьч гюн этмеге къыйын буса, алдындагъы гюн ва Ашура гюн. Шолай алдындагъы гюнню тутмагъа артыкъ. Алдындагъы гюн бажарылмай къалса, артындагъы гюн. Болагъан гиши бир гюн алдындан, бир гюн артындан къошуп тутажакъ, иншааллагь. Ашура гюн оьзю савабы да артыкъ сыйлы гюн экенни Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге баян этген. Имам Муслим токъташдыргъан гьадис Абу Къатадатдан гелген, радияллагьу ангьу: أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام عاشوراء فقال: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Бир гиши гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда, дей, Ашура гюнню сыйлылыгъыны гьакъындан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Мен умут этемен, гьисап этемен, савлай гетген йылыбызны бары да гюнагьларын капарат этеген, тазалайгъан ораза», — деп айтып. Машааллагь, гёрдюгюзмю? Бир йылны гюнагьларын тап-таза этеген, гетген йыл. Гетген йылны гюнагьларын тазалайгъан, капарат этеген ораза деп эсиме геле, дей. Шолай юрегиме геле деп, Расулуллагь юрегиме геле деп айтгъан зат. Болмагъа ярай дейген затлар, о сёзлени англама герекбиз деп айта алимлер, мекенли токъташдырып. Неге тюгюл эсе Расулуллагь, болма ярай, мен шолай ойлашаман деген затлар, шолар барын да дюр шо кепде токъташдырмакъгъа теберме герекбиз деп айтып англатгъан бизге гьадисни шаргь этеген имамларыбыз. Сонг да, къардашларым, бу Ашура гюнню оразасы ончакъы да сыйлы экенге, асгьабалар деп айта, радияллагьу ангьум, оланы арасында бир-бир тайпалар бар эди, салафу салигьлерден, сапаргъа чыкъгъан буса да, Шаъбан, бу Мугьаррам айдагъы бу Ашура гюнню оразасын ачмай эди, дей. Сапарда буса да ачмай тута эди, дей. Неге тюгюл эсе, Рамазан айда оразаны сапардагъы гишиге ачма ихтияр берген чи. Рамазан айда ораза тутуп болмасагъыз, «فعدة من أيام أخر», башгъа вакътиден, гюнлерден тёлеп тутарсыз деп айтгъан не Аллагь азза ва жалла Рамазан айны гьакъындан. Ашура гюнню гьакъындан олай айтмагъан не. О саялгъа Ашура гюнню биз сапарда бусакъ да къутгъармайбыз деп тута болгъан не асгьабалар. Салафу салигь, оланы арасында болгъан Ибну Аббас, Абу Исгьакъ, имам Аз-Зугьри. Булар шо сапарда да тута болгъан. Нечакъы къыйын буса да, сапарда да ачмай болгъан деп айта шо оразаны. Сонг да дагъы да бир Ашура гюнню гьакъындан эсгерилеген затланы арасында бир ажайыбы деп айта. Жан-жанывар, къомурсгъалар сама да Ашура гюнню оразасын тута, дей. Шолар сама да Ашура гюн ораза тута деп айта. Эсгерилген Фатгь ибну Шахраф деп айтагъан гишиден. Бу айта: «كنت أفت للنمل الخبز كل يوم». Мени бир адатым бар эди. Гьар гюн барып, ашны алып, бир къомурсгъа тёбеге барып, ашувакъланы увакъ этип, шо къомурсгъалагъа аш туврай эдим, дей. Гьар гюн. Гёрдюгюзмю? Жан-жанывар, жанывардагъы къомурсгъалагъа ашувакъны гьар гюн алып барып, ашувакъ туврай эдим, ашувакъ этейим, дей, шолагъа ашасын деп. Ашура гюн болгъан заманда, ашны шолагъа увакъ этип, уьстюне салгъан заманда бир къомурсгъа шо ашгъа тиймеди, дей. Шо Ашура гюн къомурсгъаларында мен англадым, дей, къомурсгъалар да ораза тутгъанын Ашура гюн. روي عن القادر بالله خليفة العباسي. Аль-Къадир Биллагь деген гиши Аббасидский халифатдагъы адам болгъан. وأنه عجب منه, оьзю де шондан ажайып болгъан. فسأل أبا الحسن القزويني الزاهد. Абул Гьасан аль-Къизвиниге сорагъан: «Я, шулай болуп боламы? Жан-жаныварлар да ораза тута деп айтып эшитген эдим. Нечик айтасан шогъар?» — деп сорагъан заманда, о да огъар эсгерген, дей: «أن يوم عاشوراء تصومه النمل», къомурсгъалар да тута о Ашура гюнню оразасын деп Абул Гьасан аль-Къизвини жавап бере туруп айтды, дей. Яхшы гюнлерде, сыйлы гюнлерде садагъаны къачан да этмеге яхшы чы. Дагъы да бу Ашура гюн ожакъ агьлюлерине, яшына, къатынына ашайгъан ашын, емиш болсун, аш болсун, эт болсун, гьар бир тюрлю ашны эркин этмеге де макътала деп айтып эсгериле китапларда. Огъар гелтире гьадислени, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан деп, о гьадислени кёбюсю заиф гьадислер. Заиф гьадис деген зат Пайхаммар айтмагъан деген зат тюгюл чю, саллаллагьу алейгьи вассаллам. Бирлери эсине геле, заиф гьадис буса ташлама герек деп. Заиф гьадис де бизге тарыкъ, шо заиф буса да шону булан сама да амал этип, шону зая къойма ярамай деп айта алимлер. Бары да заиф гьадислени биз ташлап юрюсек, шариатдан, сюннетден не зат къалажакъ? Заиф гьадис буса да шариатны къол гесмакъ, адамгъа гьукму гесмакъ, гьалал-гьарамны токъташдырмакъ, огъар герек лап токъташгъан гьадислер. Заиф гьадислени онда къолламай. Амма шулай этсегиз зувап болажакъ, шулай этсегиз савап болажакъ деген гелген гьадислер, заиф гьадислени де къолламагъа тийишлидир деп дёрт де мазгьабны имамлары шону токъташдыргъан. Заиф гьадислер фазаилул аъмал, яхшы амаллагъа къоллама яхшы деп. О саялы бу ожакъ агьлюлеге ашны эркин этмек гьакъындан гелген гьадислер бар, олар кёбюсю заиф деп айта. من وسع على أهله يوم عاشوراء وسع الله له سائر سنته. من وسع على أهله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر السنة. Ким адам оьзюню ожакъ агьлюлерине Ашура гюн ашын эркин этсе, Аллагь жалла жалалугьу савлай йылын, гележек йылын эркин кюйде къояжакъ, дей. Машааллагь. Гьали муну, къардашларым, кёплери айта. Биз, деп айта, бу гьадисни эшитген заманда биз муну булан амал этдик, дей. Ибну Уяйнат айта: «جربناه منذ 50 سنة». 50 йылны узагъында шу гьадисни биз сынап къарадыкъ, дей. Ашура гюн столгъа салагъан ашавну, ичивню, гьар бир тюрлю, аны тюрлю-тюрлю емишлерден, ашамлыкълардан столну шу эркин этсе Ашура гюн, йыл эркин бола деген заманны гьадисни къолладыкъ. 50 йылны узагъында биз шугъар сынап къарадыкъ. Биз шону герти болуп тапдыкъ. Аллагьу Таала шу Ашура гюн столну эркин этген сонг, савлай йылыбыз шо эркин кюйде гетеди. Биз шону сынап къарадыкъ, деп айта болгъан Ибну Уяйнат деген имамланы бириси. هو يوم تاب الله فيه على آدم. Ибну Журайж бир гишиден эсгерген, Икриматдан эсгерген, Ашура гюн олай гюн, дей, оьзюню ичинде Аллагьу Таала Адам пайхаммарны тавбасын къабул этген. Адам пайхаммар алайгьиссалам женнетлени бавларында гезип турагъан вакътисинде, айланып турагъан заманда, баягъы иблис сужда эт дегенде де сужда да этмей, оьктемлик этип, ону гюллеп: «Неге мен тарыкъман бу палчыкъдан, топуракъдан, палчыкъдан яратгъан Адамгъа мен неге сужда этме тарыкъман? Мен ондан артыкъман, сыйлыман. Мени отдан яратгъан Аллагь, ону палчыкъ кесекден яратгъан», — деп мысгъыллап иблис сужда этмеген. Баягъы иблис юрегинде ачуву бар, очу бар, оьзю саялы, Адам саялы налат берилген иблис, иблисге талайсыз болду Адам пайхаммаргъа сужда этмеген саялы, ачуву бар. Къыжырлана ичи иблисни Адам пайхаммаргъа да, Адам пайхаммардан тувгъан авлетлеге, бизге де, бугюн де башгъа тюгюл. О сюе биз барыбыз да оьзюгер де къошулуп, талайсыз болуп, жагьаннам агьлюлерден болгъанны, янгыдан дагъы къайтарып женнетге багъып ёлну тас этгенни сюе. Баягъы иблис геле Адам пайхаммаргъа: «Аллагь ашама деген терекни аша, я шондан ашасанг, дагъы бир де оьлмакъ деген зат сагъа болмай. Саппа-сав яшап туражакъсан, бир де оьлмей», — деп ант эте болгъан Аллагь булан иблис. Адам пайхаммаргъа Аллагьу Таала: «Воре, ашамассан», — деген Аллагьны къатты буйругъун унутуп, Адам пайхаммар эсинден тайып о затларда, муну антын эшитме башлагъанда, Аллагь булан эсине гелмеген дей Адам пайхаммар. Аллагьны анты булан ялгъан ант этип болармы экен деп айтып ойлашмагъан дей. Инанып къалгъан антына. Ашагъан. Ашагъан заманда авратлары ачылгъан, оьзюню де, Гьаваны да. Женнетдеги япыракъланы юлкъуп алып бегитген. Аллагьу Таала айтгъан: «Гьа, гьали энни муна гьана, сен де, сени къатынынг да, зюрриятынг да гьали энни дюньягъа тюшюгюз». Женнетлерден дюньягъа тюшген. Гёрдюгюзмю? Шо женнетде этген хатасына Адам пайхаммар алейгьиссалам кёп йыллар, бир китапларда эсгериле, 300 йыл тилеп, ялбарып тургъан дей Адам пайхаммар Аллагьу Таалагъа: «Женнетде этген хатамны геч, гьари Аллагь», — деп. Жавап гелмей болгъан. Адам пайхаммарны тавбасын къабул этген гюн Ашура гюн деп айта. Женнетге гирген гюн де Ашура гюн, тавбасын да къабул этген гюн Ашура гюн, дюньягъа тюшген гюню де Ашура гюн. Дагъы да 10 тюрлю пайхаммарны Аллагь сыйлады Ашура гюн деп айтып эсгере бир китапларда. Герти токъташгъан гьадислер булан ёкъ буса да токъташгъан ери. Бирлер айта, Нугь пайхаммар алейгьиссаламны къутгъаргъаны Ашура гюн. Муса пайхаммарны къутгъаргъан Ашура гюн. Ону билебиз токъташгъан гьадислер булан. Ибрагьим пайхаммар алейгьиссаламны Намруд отгъа ташлагъан заманда ялламагъа, ялласын деп, шо отдан къутулгъан гюн Ашура гюн болгъан. Ялламай сав къалгъан, чыкъгъан гюн Ашура гюн болгъан деп айта. Сонг да Юнус пайхаммар халкъына, умметине ачувланып, денгиз ягъагъа гетген заманда, ташлап къолундагъы къагъызларын, халкъы тынгламайгъангъа ачувланып, денгиз ягъагъа гетгенде, Аллагь айтгъан китге, уллу балыкъ, кит, билесиз чи, ют деп айтгъан. Денгиз ягъада олтуруп тургъанда гелип ютгъан Юнус пайхаммарны. Шону ичинде къалгъан Аллагь сюйген чакъы заман. Аллагь Къуранда айта, ону ичинден о къалма да къалажакъ эди къыямат гюн болгъунчагъа, эгер де Аллагьгъа тасбигь этегенлерден, истигъфар этегенлерден болмагъан буса. О саялы, къардашларым, Юнус пайхаммарны къутгъаргъан, къайтарып ачып, къайтып чыкъгъан гюн Ашура гюн болгъан деп айта. Сонг да дагъы да эсгере, Айюп пайхаммарны Аллагьу Таала къаркъарасына аврув берип сынагъан, шо аврувдан къутулгъан гюн де Ашура гюн болгъан деп. О саялы къыямат гюн де Ашура гюн болажакъ деп эсгерген гьадислерде. Къыямат гюн болажакъ Ашура гюн. Жума гюн болажакъ деп де бар гьадислерде, Ашура гюн болажакъ деп де бар. Ашура гюн де, жума гюн де къыйышгъан гюн болма герек олай болгъан заманда деп айта алимлер. Ашура гюн де, жума гюн де бирче къаршы болуп гелеген гюн болажакъ дей къыямат гюн. О саялы, къардашларым, Ашура гюнню кёп сыйлыкълары бар, даражалары бар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге, умметге шу Ашура гюн кёп халкъдан гечген Аллагь, бизден де Аллагь гечсин, я Раббал аламин. Кёп умметлеге рагьму этген, Юнус пайхаммарны къавмуну тавбасын къабул этгендей Ашура гюн, Аллагь бизин де тавбаларыбызны къабул этсин, я Аллагь. О саялгъа Ашура гюнню эсгереген заманда алимлер, шу алдынгы умметлеге Аллагь рагьму этмакъны да эсгереген заманда, булар эсгере, муъминлеге тийишлидир дей Ашура гюн герти халис кюйде Аллагьгъа тавбалар этмеге. Этген гюнагьларына, этген хаталарына гьёкюнюп, пашман болуп, дагъы этмесге къаст этип, Аллагьдан геч деп айтып тиламакъ тийишлидир. Тавбаланы кёп этмакъ тийишлидир. Неге тюгюл эсе алдынгы умметлеге де Аллагь рагьму этген ва гележакълагъа да рагьму этежакъ деп пайхаммар гьадисинде де эсгерген. Бизге де шу рагьму болмакъны умут этмек тийишли дей бизге Ашура гюн, иншааллагь. Тавбаланы кёп этип, гюнагьларыбызгъа гьёкюнюп, оразаларын да тутуп, иншааллагь. Шуну булан тамам этейик, къардашларым. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.